Oniọvo wẹn, ugbeyan wẹn, ọgbakpọ ro, mi se Jira Kusu, ọye odẹ mẹ. Obo ra ka ta kpahen nonẹ na yen ẹgha, ẹgha. Die yen ẹgha, e Urhobo se ẹgha? Erọnvwọn efa sansan vọ yen Urhobo gha? Erọnvwọn efa me vẹ ovwan ka ta kugbe urhiọke na, wan riẹnre, me vẹ ovwan na kpakpata ye gua ye. Ẹgha ọyen obo ra kẹnoma kẹ vwevunrẹ Urhobo, ra riẹn tanẹ o fori-i, rọ ghwẹ omiamiavwe vẹ uyovwin emiovwo bru ohwo cha, ọyen e se nẹ ẹgha. Kemu kemu ra kẹnoma kẹ. Urhobo kiri ihwo i vẹ ẹgha sansan rayen ghare nẹ otọ vẹ otọ rhe. Urhobo ri mu akpọ yeren nẹ asan evo nene eje kọyen obaro, ẹjo, o vwo obo rayen yeren akpọ wan. Usun rẹ ẹgha na evo kọyen e ke djunute na. Ẹgha Urhobo tanẹ e hwe eranvwe vẹ ọmọ-ọ. Ọ de dianẹ wọ kọ bẹrẹ ibefi, wo de kpe ibefi ẹbẹrẹ, wo de mrẹ eranvwe vẹ ọmọ, wo hwe eranvwe vẹ ọmọ na nẹ okọ kẹ yen uwe, ẹjo, Urhobo gha. Yẹrẹ wo ji hwe eranvwe vẹ evu-un, Urhobo gha, ọyen oka ẹgha ọvo Urhobo gha. Ẹgha ọfa Urhobo gha, e hwe erin vẹ imierin kugbe, ku wo kpe egboro, wo wo egboro na, ku wo ghwe mu ohwo rọ vẹ emọ rọyen, wa nẹ okọ we yen owẹn ẹdẹ na, ẹjo, Urhobo gha. Wo siobọ nẹ ọvo, ku wọ reyọ ọvo. Ọ de dia oni na wo mu kpo re chere, yẹrẹ ọsẹ na ku wo mu kpo re chere ria, emọ na ku wo ku ayen ame ke yanran. Ọyen ẹgha Urhobo ọvo. Orọnvwọn ọfa Urhobo gha, Urhobo ghẹ ohwo ro churu ghwu. Kidie me ta na, nẹ wo yen akpọ sasa wa, nẹ ofu akpọ na dje we, we tiọyen wọ ghwa reyọ akpọ wẹn, ku wo re churu ghwu. Urhobo gha nẹ otọ vẹ otọ rhe. Ohwo ro churu ghwu tiọyen, e mu ohwo rọyen kpo orere re shẹ-ẹ, e mu ohwo rọyen te egodo re shẹ-ẹ. Ohwo de churu ghwu, ke e mu kpo aghwa rode, ke do vwẹ aghwa rode. Ọyen ẹgha Urhobo ọvo. Urhobo je gha ni ko ohwo, etere ohwo na ko ghwu, o kpo urhie ọke ọvo ọ ra họ, yẹ orhuẹn rẹ ohwo na ko ghwu yẹ ame. E mu ohwo tiọyen churu te orere yan cha shẹ-ẹ, Urhobo gha. Yẹrẹ ko ohwo ro ghwu vwẹ aghwa, a nẹ o kpo aghwa, a be mrẹ rẹ, ọke shere, a re guọnọ guọnọ, ọke ri vwo rhie, ri vwo te etiyin, o ghwu nure. Ohwo tiọyen e bi mu te obo usuere obonẹ yan cha shẹ-ẹ, ke shẹ yo aghwa na. Ọyen ẹgha Urhobo ọvo. Orọnvwọn ọfa Urhobo je gha, Urhobo je ghẹ ohwo re hwe, ohwo kohwo gbunu, ohwo kohwo seri, ọ dia ohwo na ru uruemu vuọvo, ku wo hwere kufia. Ehwe rẹ oja, Urhobo gha nẹ otọ vẹ otọ rhe, Urhobo guọnọ oka tiọyen-en, Urhobo gha, ọyen ẹgha rẹ Urhobo ọvo. Nẹ ku wo hwere ihwo evo tanẹ, ayen de reyọ ẹgba rẹ orhan vwo hwe ohwo, ọyena kọyen ayen vwọ dia ogbu. Ẹjo, mi dje kẹ ovwan nonẹna, wọ be riẹn, wọ nabọ riẹn, kidie e ru orẹ etinẹ na nonẹna, ihwo rẹ Uvwiẹ, ayen ru orẹ rayen, ayen ke vwo ku orẹ rayen phiyọ. Ohwo re se ogbu, enẹ yen e vwo se ohwo ogbu, wọ vwọ dia ogbu. Wẹwẹ kẹ ohwo ra mrẹ tanẹ ohwo bru we rhe re tie owẹn hwe, kọ guọnọ owẹn hwe kufia, obọ wẹn kọ gan vrẹn, ku wo hwe ohwo rọyen, ọyena ya vwọ dia ogbu. Eyẹ a reyọ ẹgba rẹ orhan, wọ da orhan, ku wo hwe ohwo oniọvo wẹn, ku wo hwe ohwo ọsẹ, ku wo hwe ohwo oni, ku wo ke vwo go nu wẹ ogbu, wẹwẹ dia ogbu-u. Oka ohwo tiọyen, ọyen e se nẹ oriẹndan, ọ de dia aye. Ohwo tiọyen de be dia ọshare, ke bi se nẹ adjele. E jẹ a mrẹ ọnana vughe. Yẹrẹ nu wẹwẹ kẹ wọ sasare mamọ, egba ikunu, ku wọ vwọ họnre ihwo, egba rẹ ighishi rhe, egba rẹ igho, ku wo duvwu ohwo hwe, ohwo na ko ghwuru. Ọ diẹ wọ vwọ dia ogbu-u, ọke yena obo Urhobo se ohwo tiọyen nẹ ohwo na ozighẹ, ọyen Urhobo se ohwo tiọyen. Yẹ ẹkẹvuọvo ọ de be dianẹ ka rhe họnre owẹ, ohwo na guọnọ owẹ tiyin hwe, Ọghẹnẹ ke cha wẹ uko, wo de hwe ohwo tiọyen, ọyena ya vwọ dia ogbu, ọyena ya vwọ chọn ohwo ran. Nonẹna, e vwo ru orẹ rẹ Uvwiẹ na, wọ de ru vwẹ usun na, wọ cha mrẹ ihwo evo ri ke gbe eha na, wọ cha mrẹ eshare evo re chọn ohwo ran. Wọ ke sa chọn ohwo ran nu wẹ ogbu, wo jẹ ọ dianẹ wọ vwẹ orhan vwo hwe ohwo-o. Wo jẹ ọ dianẹ uji wọ rare ku wọ se hwe ohwo, ọ da yan wọ dia ogbu. E jẹ a mrẹ ọnana vwo. Urhobo guọnọ ohwo ehwe-e nẹ otọ vẹ otọ rhe. Jokpẹ nẹ ọ di kuba nẹ ohwo na guọnọ owẹn hwe, obọ wẹn kọ gan vrẹ. Igede yena ọvo, ọyen a vwọ rhọvwọn. A vwọ ta ọyena nure na, igede yena efa Urhobo gha nẹ, Urhobo ghẹ emu obọ rẹ ohwo ọfa ru wọ reyọ ẹgba vwo shenyẹ, ku wọ reyọ ẹgba vwọ reyọ emu na mie ohwo na, Urhobo gha nẹ otọ vẹ otọ rhe. Ọyen ọvo rẹ ẹgha rẹ Urhobo. Kidie Urhobo mrẹvughe tanẹ, kemu kemu wo ruru vwẹ otọ akpọ na eje, and o vwo osa, wọ ka reyọ osa obonẹ, wọ me ke reyọ osa vwẹ akpọ rẹ ọ cha ọke obaro. Kidie me ta nẹ akpọ ọ cha ọke obaro na, Urhobo vwo esegbuyota tanẹ akpọ ivẹ yerọ. Akpọ obonẹ na ra mrẹ na, e di yeren ọnana, e di kuo phiyọ nu, wo di rhuẹro, wo di ghwu, akpọ ọfa kọ ka tuaphiyọ. Na akpọ yena rọ tuaphiyọ na, ihwo rẹ abọ rayen fonro, i yeren omamọ rẹ akpọ, iyen sa reyọ uvie vwevunrẹ akpọ yena. Yẹ ẹkẹvuọvo ihwo ri bi yeren akpọ ro gbere ogbe, asan o she phiyọ me reyọ, ihwo yena ke be rioja. Eyen eka irhi tiọyena kọye Urhobo se nẹ, iyen irhi ri idẹbono, iyen irhi ri mrẹ yan, ọke tiọnana ra ka ihwo vwẹ ọke otu re je gẹ, e je ru iruo esemọ, e ji ru orẹ Urhobo, ọke tiọnana e di ru orẹ na phiyotọ nu. Ọyen a vwọ ji irhi ebrabra te enu orere na, ka ja eno re na, no ya, wa kpama no re na, wa de ma mi rhe. Kọye sorọ Urhobo vwo vwo esegbuyota tanẹ, kakpọ kakpọ ru wo yeren obonẹ, joma mi otọ, nu wọ be joma mi otọ, oja, ọye rọ vwọ kẹ wẹ. Mavọ wọ je te? Ọ ru wẹ gba na, ọ ru wẹ, ọ ru wẹ o. But akẹrẹ me ta nẹ, ota na ọ yan obaro, ike vwiẹ ọsote ne phiyọ, e vwo bi ma wọ riẹn niọ. Me vẹ ovwan wan na, ehare rẹ je esimesi rọ kpakpata, e kpo rọ, mi re me cha. The old one. The old one, abi? Just stop. Ki full time.